Dvni tá lúshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 28 tut 8 ziq kèní 15 ziq hø. Wekvt angní mvzè nø svre gø svre nø dvbù gø vtvng kèní dvbù sórí coqcv́nrì svng wekà dvtv̄nlv́m dvpvt dvgv̀m rvgaq kèní cv̄ncv̄n vtv́ng nø kulv̀ngá mì. Ku Yesuí angní mvzè svng vhø̀m maq nà nø angní svng pàmvrà a lòe. Wekvt angníí anghí svng kvp zø̀mò nø kømngøpshì noqòe. Yesuí angní svng, mèsvreshìni ngà vnvm vchv̀ngrì svng Galili rvgaq svng nàtv́ngv̄mnøng nø weyv́ng angmaqí ngà svng èyv̀ng lunge èvl bøsho a lòe. Angní mvzè wedø dìá mì dvgvp dvgv̀m vsúngshú cecèrì tiqmaq gø wamà svng vtv́ng ráì nø weyv́ng kadø dø íá mì we tvràrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtāòe. Wekvt shaqré shaqtvngrì dvkǿmshìá nìnø vrùng dv́ngí cecèrì svng gv̀msùng meme zíò nø dvkv́mò we nø, namaq yadø èshø̀nnøng. Nøngmaq yøpmì dvgvp Yesu coqcv́nrì di nø vnvng kø bǿà wamv̀ng èshø̀nnøng a lòe. Kà yalòng gv̀mzø̀ pèí laqtá bǿò nìgø namaq svng mvtuqlv́m dvpvt nøngmaqí ang svng nímdv̀ng íe a lòe. Wekvt cecèrì nø gv̀msùng lùng tvpshì nø angmaq svng shvngøt bǿà dø tiqdvchá wáshìe. Wedø í yv́ng kèní Yuda vsvngrì dvhø̀ taq yakà nø dèni høq wedøni shǿndv̀ng wae. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.